Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, a dei ya, a yuu ya, da i programa e waka kon miti yu, be kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. Wi e sende wan odi gi ala den gaaman, kabiten, basiya, te wi taki kabiten, ede kabiten tu, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman, man. Soseefi wi e sende den odi gi, te u taki odi, da na ala den sigisi liba u á e puu a ini. Soleisi soseefi wi e sende gi den Ingii baala fu wi tu. Anga ala den gaaman anga den kabiten fu den. U anga den a ini a wan kondee u de. Den sama di lasi wan sama fu den, gaan dyuman, dede á e kaba, en a ná o kaba tu. Solanga di libi de, dede o de. Te i si a á de moo, libi á de moo. Den sama di de anga suwa buulu, u e begi Gadu anga ala den bun yeepi fu den opo kon taampu tapu den futu fu wooko saama anga u. Bika u abi den fanowdu fu kon teke den peesi. Siki o de, suwa buulu o de, ma. Arkiman, soms te u kon ya, dan mi e taigi u wantu sani, ma ná enke mi sabi moo woo. Ma wantu dei di pasa, mi si wan sani a kranti, a nyunsu tu, en somen sama e akisi taki san na en. Arkiman, da yu e si taki, kon u taki wan sama e kon fu kon du wan sani anga yu. A de anga wan nefi ofu wan wapen. Ne i kisi en towe a doti, ofu omen sama u kisi en towe a doti. Ne u naki en, ne a nefi komoto ne en ana, u teke a nefi. Arkiman, da u á mu fon a sama de moo. Dati wani taki fa a sama be e kon a yu anga nefi, dan ne i naki en towe a doti, dan na i zelfverdediging. I kan taki i verdedig iseefi. Ma solanga a sama de a doti, ne a ná abi makti moo fu du wan sani anga i, ne i naki ofu i gi en mankei go doo, da i no man beroep tapu a noodweer taki na noodweer. Noodweer, dati wani taki na wan sani di a wetboek e taigi i taki i mag, wettelijk, i mag beschermen iseefi, have en goed. Te den taki have en goed, na efu wan sama e kon teke wan sani fi i, efu i de ape, ne den e teke wan sani fu wan taa sama, da u e treed op. Ma efu i puu a sama kaba, bijvoorbeeld wan sama e kon anga yu anga wan nefi ofu wan goni, ne i puu a goni ne en ana, da i no man hali a goni puu ne en ana, da gbei, i go sutu anga en, nono. I si, i fon en kaba, a de a doti, i teke a goni puu ne en ana, ofu i teke a nefi puu ne en ana. Da yu á mu go doo moo taki yu o go sutu anga a nefi. Da ná noodweer moo, na mankei yu o gi a sama. En yu anga sikowtu e tyai kolon paanga. En sama, u no sabi, kande u sabi tu, taki efu wan fufuuman kon, ne u kisi en, ne u mishandel en, den kan sooto i tu. Ma san e pasa ini a kondee ya, soms sikowtu e taki ya, omdat soms kande sikowtu ná a wagi, ofu kande sikowtu, a sama de be du wan sani kaba, sikowtu be e suku en. Da i fon en so. Da bijna den e holi rekening taki, oké, fa. Ma in werkelijkheid, efu a famii fu a sama de e tan e dring aan nomo, taki hei, a so sikowtu du, i kan kisi mama probleem. Dus efu i kisi a sama kaba, u tyai en gi sikowtu, i ná sikowtu, daarom meke a wet de. Ná mishandel en. A kan taki a e boos, a e tu du. Ma u á fon en moo baa fu u gi en mankei. Taawan e taki mi kii en, da so doo u de. U e meke video bij fa u e fon a sama. A mama probleem u o kon. Oké. Arkiman, san u o du? U o go diingi wan mofu wataa, da u o kon a i baka. Efi i luku a libisama, yu ná o du den bun wan dei. Ma te i denki Masaa Gadu, da yu e abi dyali a te anga dei. Efi i luku a libisama, yu ná o du den bun noiti. noiti. Ma te i denki Masaa Gadu, da ye kisi tyali ati fu de. Moi Carmen, mi á feegete a toli fi i, a de a ini mi ede, yu dati de a ini mi ati. Moi Carmen, mi á feegete a toli fi i, a de a ini mi ede, yu dati de a ini mi ati. Efi i luku a libisama, yu ná o du den bun wan dei. Ma te i denki Masaa Gadu, da ye kisi tyali ati fu de. Efi i luku a libisama, yu ná o du den bun noiti noiti o. Ma te i denki Masaa Gadu, da ye abi tyali ati anga de. Sisa Carmen, mi á feegete a toli fi i, a de a ini mi ede, yu dati de a ini mi ati. Moi Carmen, mi á feegete a toli fi i, a de a ini mi ede, yu dati de a ini mi ati. A libi ya e, a libi ya o, trawan de ini a libi ya di ná wani trawan nyan. A libi ya e, a libi ya o, trawan de ini a libi ya di ná wani trawan dra. A no zomaar tangi fu bun na kon dya, a wan san ye yeepi tide, dati e kii yu tamara. A no zomaar tangi fu bun na kon dya, a wan san ye yeepi tide, dati e seli yu tamara. A no zomaar bun e lon gwe. A no zomaar bun e drai baka gi yu. A no zomaar bun e lon gwe. Mati go na mati fu silibi, wan neti fosi mati gwe. Mati teke matiman. Go ye, go ye de feti anda. Go ye, go ye de feti anda. A no zomaar bun e lon gwe. A no zomaar bun e drai baka gi libisma. Kon dya, kon dya, kon dya. Kon dya, kon dya, kon dya, kon dya. A wan san ye yeepi tide, o kii yu tamara. A wan san ye yeepi tide, o seli yu tamara. Sabi san ye du, sabi san ye du. I mag bun, ma i no mus bun tumisi. Wan papa fu a liba be mu de. Na bun be tyai dede gi en. Dus mi no taki yu no mag du bun gi en, no. Arkiman, den dei ya u yee taki gaan plane fadon a India, India Airline, omen sama dede. Pasa 200 sama di dede a ini a plane, plus sama dede a doti di a plane kai kii. Arkiman, wan sama namo komoto uit de hoeveelheid. Arkiman, mi di sidon ya, mi sabi san na a sani de. En mi kan taigi yu taki na no wan makkelijk sani fi i famii fi i meke mee. 36, 36 yali pasa, 7 juni 1989, wan plane be fadon a Saanan. A plane Anthony Nesty den be e kai en. Pe 176, 176 sama dede. 11 be kisi mankei. En arkiman, a plane de, mi be abi wan baala a ini, Eddy Alensu. Enseefi kon dede. Arkiman, da na a moo muiliki wan fu a sani ya, da ye yee, ye go a wooko, da ye yee taki plane fadon. Da i wani go luku, da den te i de, da i taki i wani, te den fende den, taki den fende a dedewan, da i wani go luku, da den sama e taigi i taki no, ya o man si i baala. Suku fu abi a beeld, fa i be sabi en, suku fu abi a denki de, si en so, ma a á bun fu go si en, fa a de nownow. 36 yali, solanga a yuu de doo, alwasi a á doo seefi, mi e sidon te da mi geme, noiti mi feegete. Arkiman, lasitan den sama di de nownow. Omdat u mu sabi taki a sani ya ná lawlaw sani. En wan fu den mevrouw, wan sama nomo, a sama di misi a plane, a be e gwe, ma a lati 10 miniti, ne a plane gwe. A ligei taki a disi anga dati, begi, nei, den taki nei, a plane lati. Baka dati, a yee taki a plane fadon. Arkiman, a á be meke fu a dede, ne a Gadu bescherming, Gadu kibii en. Ma arkiman, san u mu sabi, te mi e luku den beeld, piisii be e piisii. Den e gwe, a plane komoto a India fu go a Engeland, taawan e go miti en lobiwan, taawan e go miti en sisa, taawan e go miti en pikin. Poolo be e poolo. Arkiman, ma a hii poolo de, binnen wan stam, a á kisi 1 miniti fu di a plane opo. Ala a howpu, ala a piisii, ala dati kaba. Noiti moo, noiti moo, noiti moo. Leti enke fa mi no, noiti mi be si mi baala moo, 36 yali kaba, noiti den sama di o si den sama moo. Yu o go e si foto, yu o go e yee siten, ma noiti yu o si en moo. Arkiman, san wi enke libisama mu leli a ini a sani ya, na taki te a taawan á wani, fika en. San u mu leli tu, u mu sabi taki wi, u no kon fu tan ya, u no kon fu toon siton ya. U no kon fu kon tu so, na wan moment, na wan pasa we pasa gwe. Na pasa we pasa, na kon kon i kondee u de. En te a taawan no wani, alwasi a i mma, alwasi a i sisa, alwasi a i baala, fika en. Omdat u mu leli tu taki ala sani na goontapu ya we fika en. Den sama de fika osu. Den fika ala sani. Den be e daai go na den lobiwan, taawan lasi, taawan na hii osu. Kaba. Gwe, noiti moo, noiti moo, na foto, ne a nyunsu, na pampila. Arkiman, mi kan taigi wi taki wi di fika ya, u enke libisama, meke u libi bun anga useefi. Meke u libi bun anga useefi, en mu sabi taki wi o gwe wan dei. Yu o gwe wan dei, en te yu anga sama kisi toobi, ná feyanti, en efu a sama á wani, fika en, da te i luku, da yu e si taki taa sama de ya e pee bigi gi sama. Arkiman, wan dda be taigi mi, wan mevrouw na wan dda, a taki, dagu betee moo kownu. Bika te dagu wensei, da na sama e puu en, ma te kownu wensei, da enseefi mu hali a wataa. Arkiman, a seefi sikopu di e beli dagu, ne e beli yu. Te i go, omen guduman dede, peesi mi go beli, fu na boon den e boon mi en, noiti mi si wan wagi a baka e hali moni. Alwasi sowtu moni, omen moni i be abi. Dede nái luku moni, dede nái luku gudu. A enigste sani di nái meke onderscheid na dede. Dede lobi i, alwasi i takuu, alwasi i moi, alwasi i nái waka, alwasi i nái si, alwasi i bendi, dede lobi yu. Ma san u sa mu libi, u mu solugu taki da na a goontapu ya, yu e si taki taawan e suku fu puu taawan futu a goontapu. Arkiman, taawan e suku fu puu taawan goontapu, mi kan taigi yu taki a sani di yu e du de, i no o toon siton ya. Arkiman, i kii a taawan fu a sani fi en, i no o fende en. I du wan ogii anga a taawan fu a sani fi en, i ná o fende en. Den sama di de ya, di gwe anda 200 zoveel, den dede gwe. Fika ala den sani, ala den dei di den abi piisii. Ma u mu libi, u mu sabi taki a libi di u e libi ya na ogii, a libi di u e libi ya na kadoo. Suku fu meke piisii, suku fu meke, ná ala ten yu o gwe piiti fi i tyai, ma solugu taki u meke piisii anga useefi. Solugu taki i ná a feyanti, solugu taki i no poti fal a wan taa sama pasi, solugu taki i no suku fu du wan ogii anga wan sama. Bika somen wan, kande fa den taawan de, somen wan be e dyalusu anga denseefi. Den á miti denseefi moo. Kande somen wan be de a ini a oplanin de, den á be e taki anga denseefi, den á de moo. A dati o meke fa i de ya, noiti mu gwe da yu á taki odi. No gwe anga atiboon. Efu na yu uman ofu na pikin, no gwe anga atiboon. Suku fu gwe anga, want yu e gwe, omdat wi e gwe, wi á sabi efu u o daai kon baka moo. Yu e gwe. Ala moment di i fende fu meke wan piisii, meke wan piisii. Ala moment di i fende fu du wan sama, yeepi wan sama a wan sani, yeepi en. Ala moment di i fii, di i fende a gelegenheid taki hei, fu di a sani ya baa, mi kan yeepi wan sama, ofu mi kan meke wan taa sama breiti, mi du en. Alikiman, no meke moo taki fuu sama o e towe wataa a i tapu, yu nen. To, son leisi, kande na sani. Kande yu abi leti. Ma fu wan sama, i du wan sani anga wan sama, a boi, ná wan di a abi de, ne en yu e suku fu puu ne en ana, a pikinso di a abi de, ne en yu e suku fu puu en, yu á wani a nyan, bika yu abi moo en, i gudu moo en, i denki i gudu moo en, yu e lafu en. Alikiman, efu wan sama e lei wan baisigii, ofu ai waka anga futu, ne i no man bai wan baisigii gi en, ná lafu en. Ná lafu en, omdat yu á sabi a situatie fu a sama de. Ná lafu en, bika yu á sabi fa en libi tan. Dati meke wi begi. Wi begi, mi de de ya di á bun moo yu, mi á betee moo yu, ma a sali. 36 yali, ne mi no feegete en. Mi á man feegete en, baala. Ne den sama ya, na mi á taki so fu takuu, na hii osu mi lasi. Taawan lasi hii osu, mma lasi omen pikin. Fa den o feegete den? Daarom, se i mu sabi taki son sani e kon miti i ya, i ati á mu boon tumisi. A mevrouw de di be e ligei de, nownow baka wan 3 seconde a breiti, ai lafu. A no taki di a breiti taki den taawan dede, ma a breiti taki a á de a ini, bika enseefi be sa de a ini tu. Ai breiti, ai lafu, ma na enke enseefi be sa de, ma na Gadu puu en. Gadu taki yuu á doo. Gadu taki yuu á doo, arkiman. Daarom meke no suku fu puu wan taa sama futu a goontapu ya, ná i meke en. No suku fu du wan ogii anga wan taa sama ya, bika ná i meke en. Ná i gi en libi. Ná i gi en libi. Ongooku sa pasa. Wan sani pasa. Wan sama kon dede a i ana. Ma fu opo, sidon, bereken taki a sama ya, mi o du wan sani anga en, bika san a abi, i ná abi. Arkiman, no wan sama be boi di i sikoo tasi. Arkiman, ná wan sama puu i sikoo tasi kibii. Te di a taawan be e go waka a ini a sani de e meke moiti, a á puu i sikoo tasi kibii. Ala wi, kande i be abi sikoo tasi, men. Kande i be abi dii sikoo tasi, i mma be abi en bun, ne a taawan de noiti á be abi en bun, ne a go pina, ne a doo pe a doo. Meke a suku fu nyan, te a yuu doo, te di Gadu be gi en, pe en poti ya, da en futu komoto a goontapu ya. Ma no suku fu puu taa sama futu a goontapu ya. Ná suku en. Ma san u mu sabi, taki ala dei di i opo, ná bai i bai en. Ala dei di i si san, ná bai i bai en, na genade. Ala dei di i waka, i de gusontu, arkiman, mi di sidon ya, di mi go a eerste hulp, tan wantu dei fu check-up, ne mi si san na a waarde fu gusontu. Arkiman, ne mi si a waarde fu te i de gusontu. Aliki, taa sama e rei, den e tyai taa sama kon a ini de, pin, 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 a sama di i kwedo, binnen 3 miniti sama e bali. Den rei kon, taawan, ambulance kon, pin, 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 den e bali. Gadu kibii u, u de ete. Te i go siibi, i opo, Gadu kibii i, i de ete. A enigste sani san i mu opo, Gadu yeepi, ala den bun fasi, alwasi fa i e begi en, ala den bun yeepi, ma no suku fu puu a taawan futu a goontapu ya. Ma te i siibi, te i wiki mamanten, bika ala moment pe yu e waka, dede de. Ala peesi pe yu e go, dede de. Ala moment a kan fadon a yu. Daarom meke, no pasa no wan moment. Ala moment di yu e libi, meke piisii fi en. Ala moment di yu e libi, kai den bun yeepi taki: ai baa, ná si enke na wan normaal sani, na wan gowtu, na wan gift a gi i. Den taawan, den á de moo. Den be denki sani, taawan be e go miti en lobiwan, den dede. So enke di mi baala be gwe, a be e daai kon baka, bika en pikin be fuu yali. U be e seeka sani, di mi baala o kon fu holi fuu yali gi en pikin. 36 yali. Mi e luku pasi te woo, mi á si en moo. A ná o kon moo. Te u seefi go anda, fu den e taki fa mi miti de, da u miti, ma mi ná o si en ya moo. Mi o si sama di gei en, ma ná en moo. Meke u abi a biibi dati, taki wi na a wan. Efu toobi de, toobi o de. Bika fa mi tifi anga tongo de a ini a wan mofu, den de toku den e kisi toobi. Ma meke u solugu taki lesipeki gi a taawan. Arkiman, te i e luku, da i e leisi nyunsu taki den baala fu Matawai anga den sisa di e wooko gowtu anda, den no mag wooko anda moo. Arkiman, da mi á sabi fa a du kon, bika mi á onderzoek. Ma san mi sabi na dati, pe i e tan na ape i mu nyan. Pe i e tan na ape i mu fende wan yeepi. Bika fu den kon a foto dati, ala dei te mi go a kuutu de a ini rechtszaal, da yu e si busikondee pikin di mu go a fesi rechter. En den boi ya, pe den mu go? Arkiman, pe den mu go? I kon a foto ya, den o kai fufuuman. Den boi de anda, i fende wan pikin sani fu den, yu o kai den, den á mu tan anda. Da pe den mu de? Arkiman, wi enke satu, wi busikondee sama, u mu sidon, da u denki, da u luku pe u de. Arkiman, da u luku pe u de. Den gaaman, den kabiten, den basiya, u mu luku pe u de. En te mi e taki luku pe u de, da u mu luku san u e du. En dati luku, da u sidon, da u taki: a lesipeki á de moo. Ma saide a á de moo? Arkiman, saide wi, u ná e waardeer gaaman moo? U ná e yee kabiten taki moo, u ná e yee basiya taki moo. Arkiman, da u mu sidon, da u akisi useefi. Den baya ya anga den uman ya, u mu suku wan yeepi gi den. Omdat den no man kon a foto. Taawan sikoo, a á kisi hei sikoo. Ná wani a á wani, somen wan fu den ná wani a á wani. Omen pikin de a binnenland di wani go a sikoo, di á kisi a kans. A daarom meke den di kisi a kans, mi e begi wi, taki yu di á kisi a kans go a sikoo, san den moi mu nyan? I go fufuu, den o sutu i towe. Yu e meke moiti baka fu fende wan sani. Da mi nái taki fa a du kon, a sani de ná mi probleem. U mu losi en op. Den gaaman mu losi en op, lanti mu losi en op, basiya mu losi en op. Mi ná o kon sidon ya fu bestudeer, bereken sani. San mi sabi, mi sabi taki den boi de mu nyan. San mi sabi, wan di abi uman anga pikin. Somen wan fu den di abi sani, moni fu pai a banka, den e teke lening. En a moo ogiiwan, da den masin fu den, da yu e vernietig den. Arkiman, saide u kan na dati, saide i mu vernietig mi sani? Bika i kan kon da i taki, da u kisi wan fasi, da u mu puu mi sani, ma i mu vernietig. Arkiman, i sabi omen investering den boi dati du? I sabi omen investering den sama di e wooko a gowtu de du? Mi nái wooko gowtu, ma mi e si den prijs fu den sani. Mi e si den prijs fu den sani, den man de na taanga wookoman. Da yu e puu en ne en ana, u nái suku wan oplossing gi en, da te a kon a foto, da den sutu en towe. I si? Da den sutu en towe. Bika kakaaka ná a leti a foo mofu. Meke u sabi fa u e du. Meke u sabi, u go a sidon, a gebied pe den boi e wooko de, mi á sabi sama abi en. Efu na lanti, efu na, u go da u teke a tafaa, bika a gudu gowtu a ya u e fika en. Ala goontapu sani a ya u e libi. Wan libi belangrijk moo den sani de. Ala libi di i lasi, libi nái bai. Libi nái bai. Ala taa sani u sa bai, ma libi fu wan libisama u nái bai. I si? Meke u go, da u luku fa u sa taki fu losi a sani de op. Ma anga goni, anga dati a ná o yeepi, bika libi nái bai. Arkiman, efu yu ne i kon taki, mi anga yu a busikondee baa, u na a wan, ya, tot daar u na a wan. Arkiman, ma wi na a wan. Arkiman, mi anga yu na a wan, so yu e taigi mi. Bika mi, i lobi mi, mi na a wan. Arkiman, mi anga yu na a wan, ma yu e fufuu mi. Mi anga yu na a wan, ma yu e kii mi. Mi anga yu na a wan, ma yu e roof mi. En te i teke luku, da busikondee roof busikondee. Fa mi anga yu na a wan? Fa mi anga yu na a wan? Mi anga yu na a wan, ma mi no man nyan. Yu e puu a wan di pikinso di mi abi a mi mofu, yu e puu a mi mofu. Mi anga yu na a wan. Baala anga sisa, abi wan mma e komoto a ini a wan bee. I si? Ma te yu abi probleem, efu yu abi probleem a yu osu fi yu anga yu mma, da te mi kon teke i poti kon a mi osu, da yu e teke mi man. Mi teke i poti kon a mi osu, yu e teke mi uman. Ma mi anga yu na a wan, arkiman, daarom mi e taigi wi. Da ná fu taki i no mu yeepi i sisa, ofu yeepi i baala, ofu yeepi i famii. Ma arkiman, efi yu baala ofu i sisa anga en man abi problem, no go teke a sisa de kon poti a yu osu. No go teke a sisa de kon poti a yu osu. San u mu du, efu u de ba omen, da u kon, da u taki anga useefi, da u taki: Yee no, baala, a sisa, a sisa di abi sowan problem. Meke u suku fu yeepi en. Fu yeepi en, fu na wan osu u o yuu gi en. Ma fi i komoto, ne i teke i sisa ofu i baala kon poti a yu osu. Omen sani kan pasa. Ofu yu e go a doo, da i sisa anga i swagi de a ini a osu. Ofu yu anga i man libi e poli. Arkiman, da san mi e taigi yu ya na tuu toli. Yu e fende wan pisi doti, da i sisa de a problem, da yu e taigi taki: Sisa, go, da i go naki baka paanga na a pisi doti fu mi de. Bika yu anga i man de a problem. Da baka wantu yali, da te a pampila fu kon fu seeka a doti, da i sisa e taigi taki: Ei, a taa sisa fu mi de dede. Mi sisa dede, a á de a libi no, dus mi o teke a doti fi en, terwijl yu de a wooko, yu á sabi. Da i sisa teke a pampila fi i, a te i dede ape, da i lasi i doti. Fu a sisa fi i di i be wani yeepi. Mi á e tapu fu á yeepi u sisa, ma i mu sabi taki san, den sani de kan pasa anga i. Mi á e tapu i fi i á mu yeepi i baala, ma i mu sabi taki den sani de kan pasa anga i. Bika efu Kain e kii Abel, efu den disipel di koi anga Jesesi toku den seli en, da sama na yu? Mi nái taigi i fi i poli anga i sisa, mi nái taigi i fi i poli anga i famii, ma mi e taigi i san kan pasa anga yu. Daarom meke fa mi de ya, da yu e luku, arkiman, no wan man mu kon taigi yu, no wan sama mu kon taigi yu. Lobi na gwenti e bepaal. Arkiman, yu abi taa sama e kon kee lobi gi i, fa a lobi yu. Son leisi, wan leisi nomo a si a sama, uman mi lobi i baa. Ai lei. A lobi yu. A no lobi a lobi yu. A maki yu. Arkiman, efi yu á sabi wan sama, da fa i sa lobi en? A lobi yu. A maki yu. Lobi e gwe dipi. Lobi e gwe fara. Te yu anga wan sama bigin, da ná lobi i lobi en. Yu e lobi en te i kon sabi en. A be o lobi e bigin. A lobi e bigin. Ma fa yu e waka ya, ne wan man miti yu a sitaati, ik hou van je, ai lei, liar, ai lei. Koti a baa gwe, noiti a kan lobi yu. A kan fende i leuk. I si? Want a uman de moi baa. A uman de, ala uman moi, ala manengee moi. A seefi mofu di ai taigi i taki i moi, a lobi i. A 3 miniti pasa a be taigi wan taawan a seefi sani de. Te yu anga en sani, dan pas a lobi e bigin. Da te lobi de, da gwenti e kon. Gwenti taanga moo lobi. Gwenti, efu wan sama lobi yu, efu wan uman sama fi i lobi yu, ne yu á de moo, ai teke wan taa man, ofu ai teke wan taa uman. Bika ai go si wan taawan di a lobi. Ai go si wan taa sani di a lobi. Ma fa yu anga en gwenti, a taanga fu a uman de ofu a man de teke wan taa sama. Gwenti ne e tyai goontapu. Gwenti ne e bepaal. Yu anga a sama de ya, te i gwenti a sama, yu e mesi en. Ala so wan abi sama de di omen yali, yu e taki san. Na gwenti. Na lobi. Lobi pasa, da a kai a gwenti. I si? Lobi pasa, da a kai a gwenti. En gwenti nái dede. Gwenti a fu te yu á de ya moo. Efu a taa sama fosi gwe. A daarom mi luku, taki te tu sama gwenti denseefi, efu a taawan dede, bijna a taawan de nái libi langa moo. A ná a piisii fu go. A o gwe kande, a o gwe nyan, a o gwe diingi. Ma a nái teke man moo, a nái teke uman moo, gwenti. Yu anga wan sama e de ya, alwasi yu anga en na famii, ma u lolo, u gwenti. Te a sama de dede, a fu te iseefi á de ya moo. Na gwenti, lobi, da na gwenti. U go aliki wan poku, diingi wan mofu wataa, da u kon baka. E sama ka sama, den di e meke moiti gi Saanan kondee, sani taanga fu doo, u mu oli taanga e. Den Kotika uman, den di e meke moiti gi Saanan kondee, sani taanga fu doo, u mu oli taanga o. Den Pamaka sama, den di e meke moiti gi Saanan kondee, sani taanga fu doo, u mu oli taanga e. Ya luku ma o, ye, ye, o, ye. Mi dada pie, ye, ye meke moiti te, o, ye. A den mma de, a libi kondee a Saanan anda e. Efu a libi kondee a Kayenye anda o. Efu a libi kondee a Saanan anda e. Ala den liba wo bali e. Saamaka liba wo bali e. Te na Aluku wo bali e. Efu a libi kondee a Ndyuka anda o. Ala den kondee wo bali e. Alisi kondee a Saanan anda e. Bwaka kondee a Ndyuka anda o. Ala den kondee wo bali e. Ala den liba wo bali baa. Efu a libi kondee a Saanan anda e. Efu a libi kondee a Kayenye anda o. Ala den kondee wo bali e. Ala den liba wo bali baa. Sakai poti baka, fidiki wala e a poi tyai e. Sakai poti baka. E fidiki wala e a poi tyai e. Sakai poti baka. E fidiki koloni a poi tyai e. Sakai poti baka. E fidiki donali a poi tyai o. Sakai poti baka. E fidiki tuti e a poi tyai e. Sakai poti baka. No mu meke sama koli e. Sakai poti baka. No mu meke sama sende e. Sakai poti baka. Yu diki toto a poi tyai o. Sakai poti baka. E fidiki dyani a poi tyai e. Sakai poti baka. No mu meke sama koli e. No mu meke sama sende e. Efi muliki late a poi tyai e. Fi muliki syabe a poi tyai e. No mu meke sama koli o. No mu meke sama sende e. Fi diki pepe a poi tyai o. Arkiman, u doo a i baka. Son leisi yu e du wan sani, yu e de ini wan posisi fu du wan sani, ma te yu du en, dan later fosi yu e si san kan pasa. A kan bun, a kan ogii. A kan abi bun gi yu, ma a kan tyai ogii tu gi yu tu. A kan tyai bun gi yu, ma a kan tyai bun gi mundu tu. Soseefi a kan tyai ogii gi mundu. Arkiman, wan yali ten, in 1975, di Saanan mu toon onafhankelijkheid, dan feti be e feti. A daarom meke fa u de ya, arkiman, VHP di e taki den sani ya, u go a ini a geschiedenis go luku sowtu bijdrage VHP lever na a kondee ya. Arron, NPS regering be mu teke onafhankelijkheid. Arkiman, op een gegeven moment, a sani kon de 19-19, ala den tu se, oppositie anga coalitie, be abi wan sem. Saanan no be man toon onafhankelijkheid. Arkiman, feti be e feti, kondee ya be span tussen Hindustani anga blakaman. Wan papa opo, papa George Hindori, taki nei, a sani di mi si ya, fu a go so doo, buulu o lon hebi, fu a go so doo, Saanan o kaba, foluku o kaba. A go na a se fu NPS, Saanan toon onafhankelijkheid. Arkiman, a sani di a man du de, tide na a dei, da u mu sidon, da u akisi, sowtu bun a tyai gi kondee. Arkiman, efu Hindori no be du dati, noiti Saanan be o toon onafhankelijkheid tapu a moment de. En efu a no be toon onafhankelijkheid, noiti 1980 be o de. En efu 1980 no be de, noiti Staatsolie be o de. Arkiman, i kan taki san i wani, ma na Bouta opo Staatsolie, mi be taki en kaba. I sa taki san i wani, Brunswijk, ne en na a eerste Ndyuka nenge parlementaire voorzitter, en na a fosi VP. I lobi en, i á lobi en, a geschiedenis de, noiti a kan komoto. Arkiman, na tide na a dei, ala sama e bali oil and gas. Ala sama e bali oil and gas. Den man di á be wani onafhankelijkheid, di be e boon foto, tide na den abi a moo bigi mofu over oil and gas. Efu Bouta á be de, efu Revo á be kon, oil and gas no be o de, bika Staatsolie á be de. Den fende a oli, den diki olo tapu en baka, taki a ná a winst. Bouta kon, a gi Jharap opdracht, Jharap go wooko a Staatsolie, Staatsolie kon. Tide oil and gas. En di a oil and gas kon, na den moo, tide na a dei na yu e wani teke a nen, ma pe i be naki futu, i á luku dati, i luku pe i kai. Pe i kai, i á luku en. Daarom, en a man disi, na wan sama nomo verander en. Luku pe te u de. Bika efu u á be toon onafhankelijkheid, da u be de a Holland ondoo, san Holland du gi wi. Tide na a dei, busikondee, u de a wan kruispunt pe u mu bepaal. Pe u mu bepaal a toekomst fu a kondee ya. Arkiman, da mi di sidon ya e taki en. A seefi man ya, a seefi man di u sabi nownow, ne u teke en, ne u gi en boo, ne a komoto baka, ne a fende kaakiti fu du u buba anga u buba di o nai doon. Baakaman buba o nai doon. Mi di de ya e taki en. Arkiman, te i sidon. Arkiman, mi e taki en nomo, u be abi VP. U be abi voorzitter fu assemblee. I da u be abi omen minister. Da i no kan taki ABOP no wooko. Busikondee, i no be e fende moni fu du den sani di i wani. I á be e fende a moni. We di oil en gas o kon, ne yo fende en, en u fu no gebruik u fusutan, u e go a oposisi. En te u go a oposisi, want a kondee nyoni, na assemblee fu bigin kisi a voorzitter, na ape a o bepaal. Sama du anga sama du dati. Ne u da bangbula, ne u go a oposisi. Ne u o denki, mi kan taigi wi. Ala u o denki taki te u o go, VHP e denki taki te a o go a VVV, da a o bai somen sama. We a taa partij seefi sa bai sama tu. Omen sama yo man bai? I de weinig, wan fii de, ne den bai den no. Da te u go a oposisi, da a kaba gi wi. Bika mi be taigi wi kaba taki a posisi di busikondee abi nownow, u á mu luku den di u kisi, u go wooko anga den. Omdat efi i go a oposisi, ala den sama di de a post fi i di de now o gwe. Den o gwe. Fa mi de ya, mi baala, a man ná abi ná wan dyalusu anga sama. Bika aluwasi sowtu regering kon na bigi mofu, mi o nyan. Ma somen wan fu den de, na fu wan fasi. Somen wan e yeepi now, na lanti wooko. Na di partij kon a makiti, ne i de ape. Di den o komoto, i á o de ape moo, na politiek functie yo nyan. En te i de, i mu luku staatsrechtelijk anga strafrechtelijk. Ala sama di e du politiek, luku i posisi, staatsrechtelijk anga strafrechtelijk. Dati nomo mi abi fu taigi u. En u de a wan kruispunt. U de a wan kruispunt, goon, busikondee goon leti no seeka. En nownow a situwasi di wi de, nownow mi kan taigi u taki den binnenland zetel no furu. Paramaribo anga Wanica e bepaal zetel namo. San u mu go du, u go a ini a regering. Mi be taigi u kaba taki den tu yali a o taanga, ma te anga du, da olimoni o gwe kon a ini a kondee. San u mu du, u mu bow binnenland. Da u mu furu wan sani den e kai decentralisatie. Da u e cluster. Decentralisatie, dati wani taki u e paati a beleid, ma ná den kon peesi u o paati. U mu concentreer. Fa u e concentreer? U e luku pe, Atyoni, bijvoorbeeld Atyoni. Dati na wan, da u e maiki en. Da u go a binnenland, efu na Stoeli, da u maiki en, efu na Sneisikondee, da u maiki, da u e bow bouwcentra. A bouwcentra di u o bow, da u e sorgu taki ala sani de ape, ziekenhuis. Ala sani, data, bedrijf, a ná o duur tu, a ná o beni wan yali, tu yali, dii yali. Ma i mu bigin. Den Dusitani, di taawan, yu o wii di i si kon gudu ya, na te den di abi a doti, den kisi a lanti fu doti. Taawan, u á be e wani teke, u taki na busi. Nownow ala den peesi be de gaan busi toon foto. Da u e bigin bow, kande mi á meke en mei moo. Ma da u e bow centra, sikoo, universiteit, a so u e bigin te. Da ala sama, na furu sama ná o wani kon a foto moo. Den o de a binnenland, want efi i fende wooko, efi i pikin e go a sikoo anda, ala sani, wataa de anda, lanti kantoo de anda, i ná o kon a foto. Da na dape yu o go tan. Da na u abi wan vertrekpunt kaba. Da san u e du moo? Da yu e luku taki, da te i bigin, da yu e poti wataa, faya, ala sani. Da taawan taigi mi taki den sama ná wani kon tan. Ya, efi i abi i pikin kampu, i kan go tan a i pikin kampu, ma lanti ná o bow sani gi yu. Di ai puu taki a man mu go tan na en pikin kampu, ma a mu abi en lichtmotor. Bika nownow te i luku, da ala kondee i mu hali stroom go, i mu go poti wataa, ai kosti a kondee furu. U ná o man du en so. En di a moni o kon, u kan du den sani ya wel. Da bijvoorbeeld efu a Stoeli dape u e bow bouwcentra. Efu na Sneisikondee u e poti wan bouwcentra. Da ala den sama e go tan dape. Enke gaan foto. Wan man taigi mi taki da fa a o leki wan foto di a Pamaka wan disi, mi taki a kan. Luku te i luku Noord. Sama e tan a Noord? Den Brazilianen. Ma na Saanan den de. Te i go a Holland, da yu e si Den Haag. Sama de a Den Haag moro furu? Den kuli puu ala den bakaa, bun sani, den go tan dape e boli masala, den man foloisi. Dati wani taki a kan. A kan. I wani i faaka tiki, oké, mi e bow i faaka tiki ya a i gebied. I wani disi, maar i mu kon tan ya. Efi i go tan a i pikin kampu, probleem á de, i kan tan a i pikin kampu, ma mi lanti ná o kon poti stroom dape gi i. Da a so wi e si taki, hei, wan visie de, mi ná econoom, da mi taki wala. Disi na wan fu den sani fu go teke, da u go studeer, u go a regering, u fende moni, taki da fa u o paka binnenland aan. Da den sama di de ya, ala den sama, want a meeste sama di e meke pikin nownow na busikondee sama. Den taawan nái meke pikin enke u. Dus over wan aantal yali, i si, da u ná abi kwaliteit, kwantiteit wel, ma u á abi kwaliteit. Kwantiteit na hoeveelheid. Nownow u ipi. Ma u abi koniman, ma a á sai. U sende den pikin go a sikoo. En a mma di de a binnenland, dati se, ai kisi en fisi, ai paandi en goon. A ná wani kon a foto, want en pikin e go a sikoo dape, en man e fende wooko de, u e bow bouwcentra, so u e paka en aan. A so u mu paka kondee aan, en a o go. Ma nownow fu u de bezig anga taa sani, fu suku nen, taki disi, fu taki u e sete scenario, u o sani. Den taa man seefi e sete scenario tu. Ná VHP wan sabi sete scenario. Da yu o go, da a koli, a man di e dede kaba, ne yu e suku fu hali tyai gwe, baala o. Di sooto o sooto, wan sooto o sooto. Sooto o sooto, dus ai lon, fa a man e lon pata pata, ya, peesi á de fu a go. A go a Guyana anda, a bai a de, den de anda e luku en. A go a Holland, Holland seefi di be e tyai a tapu, Holland seefi á wani yee sani fi en moo. Dus da a e lon pata pata fu fende sama anga en, fu tyai gwe ini en geebi. Baala, na u be, u anga yu á be nyan buka o. U anga yu á be nyan buka o. Omen sama minister fu ABOP fu u enke den taa man de? Omen fu u? Dus u o go du wan sani, di u á sabi wan sani fi en. U o go du wan sani, u o go sipiti a ini wan obiya, di u á sabi wan sani fi en. Di u de ya, di u be e daai. Omen moni a be e gi u fu daai u ministeri? Omen moni a be e gi u? Mi á taki na yu wawan de a ini, ma dati wani taki yeepi tyai a poli nen. Wan ten den e taki, ABOP, fei ape, ABOP regering. Yu á man taki yu á be de a ini. San i mu du nownow, go meke wan nyun. Ma a haw koosi, a tyobo koosi de, da yu o go wei en saa baka. Sowtu wini yu o sooto en, fa a e lon pata pata e meke en sani ya. E lon e daai, e lontu ya. Na a sooto a e feele. Na di a no man fende a lala moni moo fu nyan, ne a e du sani, a e kaka poli magisin. Den be e taki, a be abi wan spreekwoord taki, nengee fende bun, a e kaka poli magisin. Ma a ná tuu. Nownow, sama e kaka poli magisin? Sama e kaka poli magisin? En mi e taigi i, efu u go ne u daai en bun, den komende regering di e kon, a partij di a oposisi a o tan. Bika moni o de fu du sani. Dus fa i si a e lon e pata pata e du ya, e ligei ya. Den man dati, u vergelijken hen den e go. En ala sani di a be abi, san busikondee abi? Bijna u ná a noti, da a pikin wan di u abi, ne yu e kon puu mi a, puu a mi ana. A pikin wan di u abi ete, ne yu e suku fu puu a mi ana. Ne yu e suku fu puu a mi ana, mi á mu komoto sani. Mi á mu kon taampu a mi futu tapu. Ala sani den man ya abi. Ala sani, rechterlijke macht, disi, badi, ala sani. En den fende a oli moni moo, da u kaba a soso. We u kaba a soso, da u kaba a mundu, da yu á luku bun, anga u buba di o nai don. Den man disi ná a genade. Den no man sitei anga mi, mi go a den kondee, somen wan fu den di de ya, noiti go a den mma kondee ofu den dda, den moederland anda. Mi go a den kondee go si fa den e libi. Ne mi e taigi i. Mi nái discrimineer. Ma fu wan sani de mi mu taigi i. Mi á o poti wataa a mofu. Efu a man e dede go a sabana, ná go anga en. Ná go anga en. Bika di den o du, di den o bigin sooto, efu i de ape, ne den sutu kon, a o kisi i. Baala, u si san o. Denki den gaansama fu wi di pina. Denki den 5 yali di pasa, den pikin di no be man go a sikoo. Den 5 yali, den kesikesi di den be e kai wi. Den 5 yali den be e kai wi alata. Den man ya ná a buba anga baaka buba. Te mi e taki baaka buba, mi á sabi foto wan ofu busikondee wan, ala u na a wan. Anga wi di abi en. Anga wi di abi en. Ne den pina di pina. Den sama fu Rambula, weki disi anga dati, a ini wataa den e libi. Pikin no man go a sikoo. Gezin booko, man anga wan hulo uman fika, den man gwe a Holland. Libi gezin booko, ala sani booko, ne baka feifi, ne yu o opo now fu go teke wan pikin moni fu du san yu á mu du. Fu go teke wan pikin moni fu vernietig busikondee. Mi hoop, en mi á denki tu, taki den gaanwan, ná meke den gaanwan fu u daai a ini den geebi. Bika a busikondee den e taki e seli sama. A busikondee nái holi den na a afspraak. Meke u á tyai a nen de moo. Bika babun sikin a babun te. Mi ná o tan ape luku. Mi á wani oorlog. Ma mi ná o tan ape luku den e kii den sama fu mi. Da mi á opo. Mi á lobi oorlog. Mi á wani oorlog. Ma mi ná o luku yu e kii mi sama, da mi ná o opo. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.